Daa 36. Bi kpaa Yiisa. Kumbadileng. Yet, panyat. Fit. Fit. Fe, a sanni? Chan, Sirin nirɔ Siimɔn ne. Mambal na. Kweki mina. Kuwatiki. Baat Yiisa. I saa, Kristian. Ti mɔk paak, Yomdaanɔ, nyumin na, nyu. Nyu, Yomdaanɔ. Jerusalem poob, i daa mɔ man n paak. I mɔ man i mɔŋ nan i waas paak. Li tee bonna baa fama taa yoo, li sii tee nlee li tee ki li baa piari? Yennu n somma. Ti sii mei a paak. I saa. Tiŋ na ni karin. Ya. Ya. I jii ki saa. I saa ki jiana. Ya. I saan. Saant mɔtana. Ya. Saant. Mɔtana ji karin. Istanan na. Fin. Wan bagna na. N Baa, nyikin chabib, kimaan bi ki mi baa tuun linba. U tinn siabi, ŋaan te wun tinn u mɔŋ. Tinn a mɔŋ, li-i tee ki a tee Masia. N kpaatir daauk paak ki sik. Wantit a nyina na yen. Bee ki Yiisa wunba tee Yennu pebik na din gubin gaar dapunpunn paak kuumi? Jiin kaman nan Yiisa be dapunpunn paak ŋaan goria niib sinsuuk ni, a saa dukin nlee?